Mantap, selesai. Udah. Ningok rumah dulu. Nah, maling ini caknyo. Maling apo tamu? Ya saman, Bang. Sak rumah ni, Bang. Rumah siapo? Ini rumah pengacara terkenal di Palembang, Ad. Siapa, Bang? Cek Daus, S.H., M.H. Oh, Bang, aku bahaya ni, Bang, kalau kayak tebuang gitu. Itulah kendak aku tebuang, Ad. Ngapa cak itu? Kito melok terkenal. Dah, ya sudahlah, Boy. Nah, kau nak masuk rumah aku, nak tebuang nian kau, eh. Tunggu kau, kuagak, eh, kau, eh. Bang, gue cemas, Bang. Anjay lah, Bang. Eh, kau kuagaki nian kau. Untung bae CCTV di rumah ini pacak ngeluarke suaro, eh. Suara apo tu, Bang? Antu dia, ya. Bang, di rumah kamu, Bang, ada jin ni. Oi, Ad, tenang bae kau, Ad. Dak usah takut, Ad. Zaman mak ini hari dak katek antu. Aduh, aku, Ad. Oh, ya sudah, macam itu, Bang. Kamu berani, aku berani jugo, Bang. Nah, Bang. Masih banyak, Bang. Bang, mana kamu, Bang? Oh, ya ampun, antu. Bukan aku tu. Ampun, ya, antu. Aku dak ado nak maling tu. Ampun. Ampun, oi. Kau tangkap, gerbek tu lah kau. Gerbek tu lah kau, eh. Ampun, ya, antu. Ampun, tu. Kau maling rumah aku, eh? Oi, dak, Pak. Aku cuma nak ambek barang bae. Sama bae maling, buyan, itu. Oi, dah rumah kamu ni beantu, Pak. Pindahlah rumah kamu. Antu-antu gigi kau, antu, eh. Itu bukan suara antu. Itu suara CCTV tercanggih dari DSP CCTV yang ada di Sekip Pangkal. Tegak kau. Kau, eh? Oke, tu, Pak, aku nak nanyo, Pak. Apo bae keunggulan dari DSP CCTV tu, Pak? Oh, banyak keunggulan dari DSP CCTV tu, banyak macam. Terutamo kameranyo ini full HD. Dari jarak jauh kito biso kejingokan. Dari HP nyingoknyo, eh. Terus itu, CCTV ni pacak ngomong dari jauh. Tadi tu bukan suara antu, tapi suara aku, tahu dak kau? Oh, iya, eh? Cek. CCTV ni walaupun malam hari terang, kapan suasana malam pecak siang hari, bewarno, tau kau, bukan hitam putih. Mantapnya, Cek, Cek, Cek. Oh, mantap, eh. Terus, kalu kena masang CCTV untuk jalan protokol, pacak jugo, pacak di lampu merah, di fasilitas umum, DSP dah tempatnyo. Boleh lah, boleh lah. Ah, apa aku dah punya ke kau ni, eh? Mana namanya jugo sharing, Cek? Sharing, sharing, sharing. Tebuang kau, eh. Agak tu, kamu kan pengacara. Pasal berapa kena, Cek? 201. Apa itu? Tangan duo jadi satu, Fuad! Apo, Cek? Tahu kamu aku Fuad? Ya, topeng kau ni Fuad, nah. Nah, buyan maling pakai topeng dewek kau ni. Melak, tebuang kau. DSP CCTV memang mantap.